Kaphung kaphā thingnā rahā, kongrei kongra, sāyur vāyurna mikumo, kala Tangkhulnaobing nathum saikorali ringkaphā ningkashi salam kachungkha mida lei. Aja hi mikumo okathui sāhaokida atamna khangacheiwui tungli thāda ot ngarut hi chunghaokida. Ata thāda masamphang kharar kachungkha rākahaina atam hi chiwui eina, kha aja kasuirak eina iwui ngasotpa hila ini hi thāda ngaso samphangkhuilaga, kasuirak eina samphangkhuilaga, aja i pamda leila video akha khuilāksanei da ana hāngkahaina. Ai jo thākha khuisanei, ithum thāda thinghao sāwui eina shoklaga video nao hi akha thāda nathumli khuingarumda khaleina. Aja hi iwui video, iwui ngasotpa inili, ini hunna kha thāda khararchan sāngnaora, kala thāda kashok kazang kathāli khalei kajiwui maramlila khunkha ngazek ngarumsa da aja hi thāda rāda khaleina. Iwui khare sāda ina iwui ngasotpa hi introduce sāmikei, awui amingna Miss Kathangkhai. Oh, oh. Hi. Sorry, sorry. Kathangkhai. Miss Kongvaklai. Ayo. Ai, aram aming chi Kathang malai. Li lei khi. Aming chi khi holi. Solero. Soleros. Soleros aram hot lei Kathang awui aming hi. Then, hi aruirui aman saklāk eina Tangkhulwui ngachaili business kahak kasālaga thāda kum khavā saikora shongfa lamtang chilāna sāda sākapai sāserlaga ringphālāk eina okthuida khalei. Ngalānao akhana. Aman saklāk hai ngalānao te. Ngamningla. Ai, chieina, kha iniwui rāshi hi kateokha ngaruida leida ya awui, hi aha hi, awuila kateokha, hi ha. Ai, si, mathāna lei. Then nana sāsang chida, o, maningkha thāda nao khangachā khalei hi va. Ina thinghaolaga, ina thāda, oh, pheisā tankhuilaga, ina sāsang. Nawui fan, oh, sāda la. Chilam thing. Ai da, ai paknada lei. Ai pakda lei, pakda mak lei. Pak lam ai thing. Dam. Kha thāda nao fan thāda sāda. Fans nei jihaokida thāda sāda leilāk chi khaning shi chung phongshokda lei. Kala aja hi, thālāk eina nali question akha khaning hānghaokei. Okay, okay. Yarui thāda, yaruilila, nawui zakmai kasā theinang so da ya. Mai, I can tell question me. Akha khaning hāngngai lei. Khare sāda nawui, thāda nana mirin, nana okathuili rālaga nawui ningkachāng hobby hi khi khalei ya, nana khi free time atamli khi sāngai khalei? Thāda iniva, free time li sā kakap hi. Sā kakap hi. Sā kakap ya. Sā kapngaina ili. Ai. Thingrong kayat. Thingrong kayat. Oh, ai, iva chi hobby khani va, khala. Chak, sāshit lei kho hobby va, ai, miyangngai mai, lāk lei hobby Tangkhulnao va hi thāda thāla mai, chungkha. Sāsa, leida sāva khalei hi phai. Theilaga, nathum kathā hi leida khalei hi. Mphan nei. Kala nava, khi, lairik kachi vak thāda khi stream vak thāda Lei khalei. Imphal li tam i arts. Oh. Khui arts, wo. Yeah, arts khui. Kha thāda na naoda, nawui aim in life khi? Yo, i doctor sāra. Oh. Doctor sāngai. Oh, ai, the Doctor sāngai chi. Arts khuilaga doctor sāngai mai, le. Ai, the, thāda chila, chuchat sā. Khala khaya khane si. Sā, ai, sā, the, sā. Sāngai mikumo sā. Hi va, thangthangli khangachei da aja la. Aja sā va kap, akhama va. Ara Imphal va bus driver la sāpai. Pas, koi thāda chiva. Ngachepai ser chiva phung, ai, masāmara, thing tham ne. Masāngaimana. Kala thāda nawui, thāda, na shaingaimeikap kaji jao ma. Yaruina shaingai. Machukda khalei ya. Nawui shaingaimeikap kaji han khani hānglu. Thāda hoksa, thāda alim. Khani hānglu se khi hāngla. Hoksa arim. Hak hak eina kasā chi. Hoksa, okay. Chi sāi. Hoksa. Laga pharasa. Pharasa. Shaipa. Oh. Yo, shaipa na. Pharasa ya. Ai da. Pharasa hi. Ai. Favorite lāk lei. Da kha khaya kha da ya. Thāda pharasa hi nawui vang wo shaipa lāk la. Mai thā akao chi, makai kachukngai. Oh. Thāda yangpang shap la, lei na. Oh, chi okay, la. Okay. Mai. Oi, chang mai ya. Pharasa. Ai da mai pharasa hi vitamin la kachungkha zang. Mai vitamin. Oi. Kala thāda paksāda masamphang han da ya. Mai, mai. Da mai ai cho. Saklāk e, han hi. Ai, da, nali va, thākha. Thāda. Nava laa kathā mangna lo. Laa iva mangnangai leiro kha. Ai, laa la. Mai, kaikha ngalānao kaikha va laa kathā interest malei laa kilang va. Ne yang khana. Mikumo maningmana chi. Interest, ada interest leida khalei chi phai, phai. Mai. Ya, da yaruina ningchānglāk eina nali laa akha sāmilu. Na masāmipaira khala laa thāda thāda. Sāmipai, request sāmipai, nawui laa, sāmipai. Laa khanganāngai da, oh, hāngda jo, khalei da, mo chuwanda. Laa kha masāmipai da, na. Da. Oh, okay, okay. Da, yarui saikora cho. Awui eina laa khanganārumsa. Cho. Sākhareng yāsho, lukhamashan mathei, nali samkaphangbingna kula shiha, kathei theili tukshaha. Woo! What? As, kharok kayā khamathā leilala, kathāda na, kharok masāla, kathāda khiwui eina na kayā thāda na inshi jiva laa sālaga. Ai, Tangkhul mang maningla. Ai. Ayu, okathui paida laa sāza, laa yā sāthei leilaga. Ai, na lam thalan sālei, mayāngai na jo. To thāda na, thāda fans bingli, kala thāda yarui Tangkhulnaobing, oh, hi kahāng sāngngai leila. Na hāngsāngngai leila, laa hāngsānglu cho. Thāda fans bing nathumna, arui Mister Irarli hairakha li, mathālāk eina, oh, okay, katom mida khalei hi theilaga kachungkha ningshi, kala thāda, aruila na sāvāki kaji, kala nathum support mathālāk eina cooperation mingaroklaga thāda mathālāk eina katom mingaroksa, ai da, hi hāng. Mayāngailāk lei cho. Hithāda aja aman kasak atam hili, hithāda nathumna, hithāda rāngarummilaga ithumli, pheisā lantinglaga hithāda rāsamphangda khalei theilaga kachungkha ningshi ya. Nathumlila mataikhamei sokhami chila tāshungmiranu kaji, hi hāngngai lei cho. Mei. Ai da yarui ningshilāk haira, aja, yes, hithāda ali hunnakhamangla, minute akha khani mangla ithum hithāda rāsamphangkhuilaga ithum hithāda khararchan sāngarumkahai hiwui vang, khanaovali ithumna atam sāngmeida khuikhavai la sāsa kaji hi yarui saikorali hāngchiphun khangaina, nathum yangmida khalei nathum saikorali ningshilāk haira kaji hi hānglaga aja hi nang samsao kha.